Ayo, nogo ma dong dong bing tam. Oh, nyata kam sini nogo ata kaya ya kam dong. Nang le nyi de la chan. Ke nul so so lain dak ma te ya pun hap. अरे बाबू भाई, ठीक। Ara ngo video. La. Ke, ke, kuyu ke. Iya, iya. Nilainya adalah cak. Sekeriang cengkir kula. Bye bye, itu alang ame kula. Akam. Anya. Ini hai betul. Kita mula anya ke tangan jari. Aku ada lu kenapa kamu lengkap mereka tujuh. Eh, eh, ke, ke. He paku, iya, adukubo. Arikubo, arikubo. Welcome, welcome, dhire, dhire. Welcome. Malang welcome di tiket. तालियाँ, तालियाँ हो जाए। Welcome. Welcome. धीरे, धीरे, धीरे। वेलकम। वेलकम। Is taraf, is taraf. So, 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 so. So, so. Paling tujuan, ngulu nyem kapot ke anya ne has paku, paling tunggu benesan ni je. Yalo tuga nama mesti dia cerita dunia, oke. Kharcha dikhane mesti jauh, ngulu entry matan lah. Dhire, dhire, pastor aba, iking aba. Eke, eke lagu no aba. Side, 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 side. Masuk, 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 no ya ada. Murga namping nyi ga so dule. Right side so, namping nyi. Right side so dota ka, hoga murga nyi ngane bue bule. Right side. Left side so dota ka, ha dule tegap ka. Murga namping nyi ha sa la ga dula. Left side so. Right side so bule ga namping ka. Okay, murga nyi ngane bue. Right side so. Hello, arrange ma pan ka. भाई भाई भाई, अनाउंस करो, पूरा अच्छा से करते बोलो। Hoga chair ami, nulu eso ga anya be dolu toi. Aage ga ane be, aage hoga anya do tu baka. Hoga bol ga nyi ane buam si left side ga aage si. Jaman mun nyi nga aba sota to, so so do toi. Tolo iba mana sangali, tolo iba so so side so do to. Ongun ye do kuja kamo kai ta chang do wam toi. Mana si id mo alok sete do pa ne. Malang acho to. Alere mangun si tungun daba la data ni.